अरे बसंती, बात मानो यार, कहित है हम तैयार होइत है। का भय, तुहैं यकीन नाहीं परत है? बाजा वाजा नाहीं बाजत है? अरे, सबेरवै से कुल बजावत रहे, हमहीं कहेन कि आराम कइ लियो, पानी वानी पी लियो। हाँ, कहाँ है? अरे, आज के दिन कहाँ जाबै यार, थोड़े देर में बरात निकरे वाला है, तुहैं यकीन नाहीं होत है? का भय, वीडियो कॉल पहियाँ? नाहीं, वीडियो कॉल ना लगाई हो बहिया। अरे, थोड़े देर रुक जाओ, थोड़े देर रुक जाओ, हम लगाइत है अपनै। अरे ठीक है, रखित है, बड़के बप्पा आइ गए, बरतिया लेट होत है, हमरे ही उपरा गुस्सात हैं। का रे ससुर, हुवाँ सब खड़ा होइके इंतजार करत हैं, तैं हियाँ आए है मोबाइल पर बतुआत है। बड़के बप्पा, मोबाइल पर नाई बतुआत रहन यार, आए रहन दूसरे काम से, फोनो वही में आइ गए, तब का करी? कौने कामे आए रहे तैं? मने बिहाव से जरूरी कौन काम रहा रे तोरे लिए? काव बाल के खाल निकारत हो बड़के बप्पा, इमरजेंसी रहा, एक नंबर आए रहन। जान गए अब, होइ गय ना तसल्ली? अच्छा ठीक है, चल पहुँच हुवाँ जल्दी। बड़के बप्पा, सभे पहुँच गए हैं ना बराते सही सलामत? अबहीं के टेंट के पिछवारे जाइके बात भवा है। चार जने मोटरसाइकिल लइके पी के बुत्त रहे, गिर परा है। अउर सुनो, 8-10 मोटरसाइकिल वाले तो दूसरे के बराते में पहुँच गए रहे। पता चला वहाँ जब खाना वाना खाइके रेडी भए, ओकरे बाद हमरन का हेरे लागे। जब हमरन का नाई पाए तो बात खुल गए, ओकरे बाद उहाँ पटक के सब मारा गए हैं। सुनो बड़के बप्पा, हम जानित है हमार बरतिहा हुवैं, तू जानत हो तोहार बरतिहा हुवैं, और ये सब थोड़ी ना जानत हैं कि हमार बरतिहा हुवैं। हमरे लोग कहि दिहा जाई हमार बरतिहा होबै नाहीं करैं। और तो और डीजे वाले का सब पी के गरियावत रहे, कहे लगाओ झार भोजपुरिया, लगाओ झार भोजपुरिया। डिजइया वाला गुस्साइ के डिजइया लइके भाग गए। चलो भले से डिजइया नाई यार, बैंजौआ पहुँचा है, बाजत है, काका रे, केके जान पहियाँ हुवाँ? ऊ आपन बैंजो नाई हुवै। आँय, तब केकर हुवै बाजत है? ऊ घरतिहा वाले बुक कराए रहे, उनके वाला बाजत है, आपन वाला वो ससुरे रहियम रहि गए हैं। अरे चुप रहो बड़के बप्पा, हम जानित है आपन वाला नाई हुवै, तू जानत हो आपन वाला नाई हुवै, कहूँ गउँवा वाले थोड़ी ना जानत हैं कि आपन वाला नाई हुवै। अच्छा रुक जाओ, फोन करित है हम। हेलो, अरे बैंजो वाले बोलत हो ना? हाँ भैया, बोलित है, बोलो। अरे कहाँ मर गयो यार? अरे भैया, मर गए होते न तो बोलित कैसे हो? हम कहित है पूरा बरात हियाँ पहुँचि गा, सब कुछ हियाँ पहुँचि गा, तू कहाँ धँसा है, अबहीं नाहीं पहुँचे? बाजा बिना हमार बियाह रुका है। अच्छा हाँ, जेकर बियहवा है वनही बोलत हो का? 5 मिनट में सर्र से पहुँचो हियाँ। अरे भैया, कवन मोटरसाइकिल देवाए दिहे रहेउ? रहियम पंचर हुइ गई, यहीं परा है। एक काम करतेउ, चरपहिया भेजवाए देतेउ। चरपहिया नाहीं, तुहैं खर्ती अब्बे हेलीकॉप्टर भेजित है। तो ठीक है भैया, दूसर व्यवस्था कइ लियो। ठीक बाय, हम नाहीं आइ पाइब। और जवन 2000 एडवांस लिहे है वो का? ओतना घरा बजाए दिहन है, बराबर होइ गए है। हम बराबर करे वाले नाहीं होई, बिहवा हुइ जाए दियो हमार ना, हमहूँ आइब तोहरे घरा, उतना बजाइ के पइसा लइ लेबै। और लेउ, 5 मिनट बजायो नाहीं, 2000 बराबर। ऐसन बात है तो आइत है भैया। 5-10 मिनट में हियाँ सर्र से पहुँच जाओ, नहीं तोहार सब बाजा वाजा चुरकुन हो जाई। और के बाकी है? कैमरा वाले नाहीं आए। देखो अभी ई सार कहाँ रह गए। हे, हे, इज्जत से बात केहउ जाने रहो, इहे खड़ा हैन कोनवा महियाँ। नाहीं तो हमसे बुरा केउ होई नाहीं, जान लिहो। हम खाली देखै ही में नॉर्मल लागित है, लेकिन हैन बहुत बड़ा जल्लाद। अरे तो तू हुवाँ कोनवा में का करत हो यार, हियाँ समनवा आवो। अब्बे तो छेदिया सार मरवाए डारत, अब्बे झुट्ठा सार झगड़ा कराइ देत। कहो छेदी काका, तोहरे बिलगात नाई कैमरा वाले हुवाँ खड़ा हैं? अरे भैया, कम दिखाई परत है हो, थोड़ा लइटिया वइटिया से अँखिया चोन्हराइ जात है। वैसे दुइ दाईं तू टेढ़ बोल चुका हो, अबकी हम भाई बर्दाश्त नाहीं करब, छोड़ छाड़ के चला जाब। ऐसन है, बियाह हुइ जाए दो, तब तोसे बाद मा बतुआब। फिर गरमाने हो? अरे तुहैं नाई, बैंजो वाले का कहित है हो। रुक जाओ, बिहावा निबके दियो, घरे पइसा माँगे आवो, तब सोंटा से बात करी। कैसो कइ के खाली बियाह हुइ जाए हमार बस। कलुआ देख, तोरे फुफ्फा अबहीं नाई आए रे, हम्मे तो उनकै जादा चिंता रहत है। रुक जाओ, फोन करित है। हेलो, हेलो फुफ्फा, कहाँ हयो? इहे धौकित है। कौन चीज? अरे यार, सिसिया लीत है यार। अरे यार, सीसी उसी छोड़ो, तू खाली बरात मा पहुँचो। अरे यार, बिना सिसिया का मौसम कइसे बनी यार? एक बार खाली हमार शादी हो जाए, बाकी सब रहे चाहे धँस जाए, हमें तिनको परवाह नाई। अब के हो तड़तड़ावे लाग? हाँ कल्लू भाई, कहाँ हो? के बोलत है? अरे यार, हम गोला वाले बोलित है। कहाँ हयो यार? हम हियाँ हेरित है, क्यों देखाइ नहीं पड़त हो? का रे हरामखोर, तोरे गोला गोली के चक्कर में वहीं बैठा रहब का? बरात ना लइके जाब? अरे बरात बिदा होइ गए का? अगर तुम्हारे चक्कर में हमारी बेइज्जती हुई तो तुम्हारे गोले में आग लगा के उसी पे तुम्हें बिठाएँगे। बड़के बप्पा, गोला वाले का कतना एडवांस दिहे रहे हो? 3500। अरे यार बड़के बप्पा, इतना पैसा एडवांस में के दियत है यार? 100-50 देक रहा, अपने पैसा पावे के होत तो झक मारके आउते। तो अब का होई कल्लू भैया? कुछ नाहीं होई यार, टेंट के पिछवारे जाए के हाथ पे हाथ धई के मारे फट फट, कह दो दग गोला। बहुत बढ़िया आइडिया बतायो कल्लू भैया। अब जान लियो कल्लू भाई, व्यवहार के मनई रहेउ, यही लिए लगन लइ लिहन, नहीं तोहरे जैसा चूतिया के लगनिए नहीं लीत है हम। तैं ससुर हरामखोर चिंदीचोर, देखाए न पड़े जनवासे में, नहीं मार मार के तोर चोरसा बिगाड़ देब। औकात में बात किहे। देखो कल्लू भाई, जबान संभार के निकारो, नहीं हमरे पइबो। अच्छा, इज्जत से फोन काट। का बतावे भइया, एक से एक चूतिया आदमी मिल जात है। का भ कल्लू भइया? अरे, गोला तमाशा वाला हुवे ससुर, अबहीं के घरे पहुँचा है, जब बारात विदा होई गए, हियाँ पहुँच गए जनवासे में तब। रुक जाओ, फुफ्फा का फोन लगाई। हेलो फुफ्फा। हाँ कल्लू, का होई गए? अरे काव नाई होई गए, ई पूछो। अरे ढोल मजीरा वालेन का दई दिहे और टुटही मोटरसाइकिल राही में पंचर होई गए। गोला तमाशा वाला ससुरा अबहीं के पहुँचा है। चलो कम से कम पहुँच तो गए। अरे बारात में नाई, अबहीं उ घरे पहुँचा है। हे, ई तो सार बहुत रद्द मनई है हो। ढोल मजीरा वालेन का एक ठो मोटरसाइकिल के व्यवस्था कई दियो, बारात जल्दी पहुँचाए। अरे यार कल्लू, अब हम कहाँ से व्यवस्था कई दी यार, आधे राही में पहुँचा है। एक मोटरसाइकिल पर छह जने बैठा है, पाँच जने तो मेहमानै हैं। मेहमान होमान के ऐसी तैसी, फट जना बाजा वालेन का बैठाए के लइके जनवासे में पहुँचो। एक बात कान खोल के सुन ले फूफा, मेरा जयमाला पड़ने से पहले बाजा यहाँ ढम ढम बजना चाहिए। तब का करी, मेहमान लोग का यहीं उतार दीत है, बाजा वालेन का बैठाए के लाइत है। हाँ हाँ ठीक है, मेहमान लोग का उतार द्यो, बाजा वालेन का बैठाए के जल्दी पहुँचो। लेकिन एक चीज तो गड़बड़ है। का भाई? पैसा वाला बैग तो मेहमानै लिहे हैं। एक काम करो फुफ्फा, पाँच छह जने तोहरे सब हो, पाँचे छह मिला वन्हनो होइहैं, कौनो मेर एक्के गाड़ी पहिया धपक के आओ। अच्छा ठीक है। कल्लू भइया, यहँ खाली एक ठो स्टेज लगवाए दिहिन है और कौनो व्यवस्था यहँ देखातै नाहीं है। अरे छेदी काका, थोरेक दम धरो यार, मने भुखाने चले हो का घरा से? ए, यहँ जयमाला स्टेज लगवाए दिहिन है, बाकी व्यवस्था घरे होई। अरे तब्बो यार, लेकिन 2-2.5 घंटा होई गए पहुँचे, कम से कम पानी वानी तो पियाए देक रहा। यस जाने होइत तो तुम्हें बरतिये न लाए होते। हे भइया, यहँ लावे के बाद बेइज्जत ना करो। तो चुप रहो। देखो, हम्मे तो पूरा पूरा विश्वास है कि व्यवस्था में कौनो कमी नाहीं रही। बस खाली तोहरन का हम्मे फिकर है। पी पाई के ढेर नौटंकी ना किहो, नहीं लड़की वाले बहुत खतरनाक है, सारे लोटाए लोटाए मरिहैं। हम तो तुही का बताए देब भइया। हम अपना बाझत देखब तो साफ साफ बताए देब कि ए सब बिना बुलाए आए हैं, फिर ओकरे बाद आपन तू सब निपटेव। हाँ। देखेव नाई झिनकू के बियहवा घत यहूँ होई जाए। का भय रहा? नाई जानेउ, कुकुरा खनवा जुठार दिहिस रहा। तो चार मेहरारू वहीं बतुआएँ कि अब का करा जाई, अब का करा जाई, अब तो कुकुरा खनवा जुठार दिहिस है, अब बरतिहवन का काव खवावा जाई। अब हम वहीं खड़ा रहेन, हम लिहेन सुन। अच्छा, तब का भय? तब का, उ मेहररुआ इतनी चापटर रही, कहिन इहै जुठवा खनवा खवाओ बरतिहवन कहिया। अब भइया सभे जब खाना खाए लागे, तो हम लागेन अभुआए। हम कहेन, हमार देवते रिसियाई गए, अब बिना केहू के जीव लिहे रहिहैं नाई, नाई तो सही सही बताओ, खाना में कवन गड़बड़ी है? तब तो मेहररुआ डराई गए होइहैं। अरे कुल मिली आइन गोड़वा पर गिर परिन, कहिन गलती होई गए प्रभु, गलती होई गए महाराज, खनवा कुकुर जुठार दिहे रहा, हम बतायन नाई, बहुत बड़ी गलती होई गए। तब तो आधा जने मरि गए होइहैं। ई का है? अरे उल्टी करत करत और का, सब खाए के शुरू कई दिहिन रहा, तुही बाकी रहेव खाए का खाली। अरे तो भइया कुल माफी वाफी मांगिन, हाथ गोड़ जोड़िन, ओकरे बाद गइन तब दोबारा फिर दूसर खाना बनाइन, तब खावा गए। और कहूँ जो निरहू भइया उहे बतिया वन्हन का बतुआत ना सुने होतेव तो? तब का, उ कुकुर क जुठवा सभे हुलते। बड़के बप्पा, एक काम करतेव। का बताओ? हम्मे तो यहाँ के व्यवस्था बहुत ढील ढाल लागत है, एक दाँई जातेव घरा, पता कई अउतेव। हाँ यार, मना हमरो कहत रहा बहुत देर से इहै। तब देर ना करो, जवन मन कहे तवन कई डारो। टेंशन ना लियो कल्लू, जाइत है, 1 मिनट में गएन, 1 घंटा में पता लगाए के आयन। और थोड़े जल्दी किहो।